29 лагьай тарс. Мусафирдин ва начагъ хьанвай азарлудан капӀ. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله, Булугъул Марамда агакьнава чун мусафирдин, яни яргъал рекьиз акъатнавайдан капӀ. Аллагь Таалади ихтияр ганва, пара алимри лагьайвал, 80, 88, гьадалай бязибуру тӀимил лагьанва, 80-далай виниз километр яргъал жув акъвазвай хуьряй акъатурла кьулухъ, яни хуьруьн кӀвалар акун тийидайла, гьа чӀавалай ихтияр ганва Аллагь Таалади капӀ куьрелди ийидай, нисинин, рагъдунин ва иша капӀ, яни кьуд ракатар кьве ракат ийизва. Вун авай хуьряй акъатна, яшамиш жезвай хуьруьн кӀвалар акун тийидайла, гьанлай Аллагь Таалади ихтияр ганва куьрелди ийиз. Ва гьакӀани гьамд хьуй Аллагьдиз, ихтияр ганва нисин капӀ рагъдун вахтуни ийиз ва я рагъдун капӀ нисиник, яни са азан кьве икъамадал, кьвед-кьвед. Ва гьакӀани нянин капӀ иша кпӀунал ихтияр ганва, ва иша капӀни нянин кпӀунал. Яни гьикӀ жезва, ваз гьикӀ кӀанзаватӀа, гьикӀ ваз регьят ятӀа, ихтияр ганва гьа кьве капӀ санал ийиз, са азан кьве икъамадал, нянин пуд кьил я ва ишани кьвед. Ва гьакӀани 90, яни 100 километрдилай гьакьван ва я гьадалай пара вун яргъаз масаниз фейила, гьа фей чкада эгер пуд йикъалай пара амукьзаваз хьайитӀа, вун мусафир туш гьана. Фидайла, хкведайла мусафир я, амма гьана ваъ, фей югъ ва хтай югъ галачиз, михьи пуд югъ гьана амукьзаваз хьайитӀа, вун мусафир я ва я гьадалай тӀимил. ТахьайтӀа вун мусафир туш. Ва гьакӀани эгер вун фенвай чкада, вун фей чкада, там, яни ацукьун, акъвазун ният авач, мус хкведатӀа чизвач, кӀвалахар дуьз хьанвач, инихъ физ, анихъ физ, санал акъваз тийиз, лап 20 югъ хьайитӀани, са варз хьайитӀани, мадни вун мусафир я. Ва гьакӀани имам Шафии, имам Агьмад ва имам Малика шартӀ эцигзава, и физвай сафар, яни и яргъал рехъ, я гьалал, яни тижарат, кӀвалах хьиз, я тӀаат-ибадатдин рехъ хьана кӀанзава. Эгер гунагьдин рехъ яз хьайитӀа, ихтияр авай туш лугьузва куьрелди, яни капӀ куьрелди ийидай. Алимри Къуръандин аятрай ва гьадисрай къачуна ихьтин къайда акъуднава. Лугьузва: المشقة تجلب التيسير. Четинвал аваз хьайитӀа ибадатра, Аллагь Таалади шариатди къалурайвал регьятвилер авайди я. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз ихьтин регьятвал ганвай. Ва, иншаллагь, гьадисар кӀелда кьван гила чна субут, делилар яз. 429 лагьай гьадис. Лугьузва Аишади, муъминрин диде, Аллагь адалай рази хьуй, гьадалайни адан буба Абу Бакр Сиддикьдалай, лугьузва: أول ما فرضت الصلاة ركعتين، فأقرت صلاة السفر، وأتمت صلاة الحضر. Бухари ва Муслим риваят ийизва. Эвела Меккеда аваз Аллагь Таалади фарз авунвай вад капӀ кьве ракат, кьве ракат тир. Ахпа Аллагь Таалади артухарна, яни нисин капӀ кьуд, рагъдун кьуд, ва иша кьуд, нянин пуд хьана. Ва сафардиз яргъал рекьиз физвайбурузни гьа эвелан хьиз кьвед-кьвед туна. Имам Агьмадан гьадисда авай риваятдай, магърибдилай гъейри, вучиз лагьайтӀа ам йикъан витр я, яни ам гьам пуд ракат яз амукьнавайди я. Ва экуьнин капӀни гьам кьве ракат гьамиша хьанвайди я, са дегиш хьанвайди яргъи сураяр кӀелун я, ва амни гьелбетда сунна я. Ва имам Муслиман гьадисда лугьузва, Пайгъамбарди صلى الله, Абдуллагь ибн Аббаса лугьузва, رضي الله عنه: فرض الله الصلاة على لسان نبيكم في الحضر أربعا وفي السفر ركعتين وفي الخوف ركعة. Аллагь Таалади фарз авунва куь Пайгъамбардин мецелди, صلى الله عليه وسلم, кӀвале авайла кьуд ракат, сафарда авайла кьвед ва кичӀе хьайила душмандикай сад. И гьадисрилай къачуна Абу Гьанифа ва маса алимри лугьузва: сафарда авайла куьрелди авун, яни кьуд ракатар авай кпӀар, нисинин, рагъдунин, иша, фарз я, фарз я лугьузва кьве ракат авун. Яни там ийиз гьарам я лугьузва. Амма Малик, имам Агьмад вичин машгьур риваятда ва имам Шафииди абур лугьузва хьи, мустагьаб я куьрелди авун ва макругь я там авун. Имам Муслима гьадисда лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: сафарда капӀ куьрелди авун, ам Аллагь Таалади, Аллагь Таала чаз ганвай садакьа я, ва лугьузва: فاقبلوا صدقته, куьне кьабул ая адан садакьа. Бухари ва Муслиман риваят атайвал, Усмана رضي الله عنه ва бязи сагьабийри ижтигьад авуна, там авур вахтар хьанва, яни сафарда аваз кьвед ваъ, кьуд там авунва. Абдуллагь ибн Масуд, алим сагьаби, адаз ван атайла, ада икӀ лагьана: إنا لله وإنا إليه راجعون. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم Абу Бакр ва Умара сафарда авайла, яни гьамиша кьве ракат авурди я лагьана. Ахпа лагьана: кьабул хьанвай кьве ракат, яни гьа кьве ракат кьабул хьанайтӀа лагьана. Яни и гафар лугьузвайди, адаз чизва, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди сафарда са чӀавузни там авунвай туш. Экуьнин фажрдилай вилик суннат ийизвай тир сафарда авайлани, кӀвале авайлани, ахпа фарз кьве ракат, нисин кьвед, рагъданин кьвед, нянин пуд ва иша капӀ кьвед ийизвай тир Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم. Ва витрни ийизвай тир сафарда авайлани, ва إن شاء الله къведайбур. 421 лагьай гьадис. Аишади رضي الله عنها там ийидай вахтар авай тир. Адаз лагьайла: вуна кьве ракат вучиз ийизвач сафарда авайла? Ада икӀ лугьудай: إنه لا يشق علي, заз четин туш лугьудай. Гьелбетда, има сагьабийрин, алим сагьабийрин ижтигьад я, амма Расулуллагьдин صلى الله عليه وسلم суннада атайвал, ада са чӀавузни капӀ там авунвай туш сафарда авайла. Бухари ва Муслима риваят атайвал, Умаран хва Абдуллагь лугьузва, Аллагь рази хьуй абуралай кьведлайни, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдихъ галаз вири сафарра хьайиди лугьузва, яни рекьера хьайиди я. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фидалди кьве ракатдилай артух авур туш. Яни, гьелбетда, магъриб пуд ракат ийизва гьа. Кьве ракатдилай артух авур туш лугьузва. Ва сафарда хьайиди зун Абу Бакр Сиддикьа галаз дуьньядилай фидалди, гьадан кьве ракатдилай артух авур туш. Ва гьакӀан Умарани رضي الله عنه, вичин буба, Умарахъ галаз сафарра хьайиди лагьана, кьве ракатдилай артух авур туш лагьана. Ва гьакӀан Усманани, са риваятда Усмана там авур вахтарни хьанва, ижтигьад авуна, رضي الله عنهم أجمعين. 422 лагьай гьадисда лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يكره أن تؤتى معصيته. Гьакъикъатда Аллагь Тааладиз пара кӀанзава вичи ганвай рагьатвалар ишлемиш ийидайла, гьикӀа вичиз аси жедайла такӀанзаватӀа. 423 лагьай гьадис, Анаса лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم пуд мил ва я пуд фарсах рекьиз акъатурла кьве ракат ийидай тир. Гьадис имам Муслим риваятнава. И гьадисда къалурзава хьи, яни Расулуллагь صلى الله عليه وسلم, والله أعلم, гьадисдин мана ам я хьи, вичи яшамиш жезвай чкадикай яргъа хкатурла, са гьадисда атанва, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم Зул-Гьулейфа лугьудай чкадал агакьайла, мусафир капӀ башламишзавай тир. Яни гьанлай гьаник дальше физвай тир, гьанлай гьаник физвай тир. Меккадиз фидайла. Меккадиз 400 километрдилай пара рехъ авайди. Ва вич авай Мединада и сад лагьай сафардин капӀ ийиз, яни куьрелди ийиз башламишнавай чкада, яни 11 километр рехъ ава. Ва гьелбетда, идан гьадисдин мана ам туш, яни 11 ва я 15 километр яргъахъ фейила мусафир жезва, ва малики, шафии, гьанбали мазгьабра жумгьурди лугьузвайвал, яни пара алимри лугьузвайди я, кьуд бурд рекьиз акъат тавунваз, яни капӀ куьрелдиз ихтияр авач. Вун яргъал рекьиз акъатнавай мусафир тӀвар гуз жезвач лугьузва. Ва амани 88 километр ва я гьадалай са кӀус тӀимил ва я гьадалай са кӀус пара, гьадалай гьакьван ва я гьадалай пара рекьиз акъатзавай ният аваз хьайитӀа, вун авай хуьряй акъатурла, кӀвалер акун тегьийдай вахтунда гьанлай уже башламишзава ва куьрелди жез ихтияр ава. Яни куьрелди капӀ ийиз ихтияр ава. Бязи алимри лагьанва, адетрал хквезва. Яни инсанрин адетрал, адетда авайвал, са гьиниз ини физватӀа, эгер ваз мусафир тӀвар гузватӀа, яни, месела, флан кас гьинава лагьайла, ам сефердиз фенва, яргъал рекьиз фенва, ихьтин тӀварвал къвезватӀа, адетда авайвал, вун мусафир я тахьайтӀа, къвезвач. Ва гьамд хьуй Аллагьдиз, яни гьам 88 километр, 90, 100 километр гьими, адетда авайвал, гьа адетдихъ галаз дуьз къвезвайди. Чи девирда, яни машинар авай чи девирда. Яни гьа адетни ва и жумгьурдин, пара алимрин гаф, ва гьамд хьуй Аллагьдиз, яни мукьвал я. Ва гьакӀни гьадисда субут ава хьи, далил ава хьи, вун авай хуьряй акъат тавунваз, гьатта ваз ният аватӀани яргъал рекьиз физ, гьатта 1000 километр фидай ният аватӀани, вун ва авай хуьряй шегьерда там акъатна, вилериз кӀвалар акун тийидайвал, там акъат тавунваз, капӀ куьрелди ийиз башламишиз ихтияр авай туш. 424 лагьай гьадис, лугьузва Анас ибн Малика, رضي الله عنه, чеб رسول الله صلى الله عليه وسلمдихъ галаз санал Мединада Меккадиз фена хтана лугьузва. رسول اللهди صلى الله عليه وسلم фена Мединадиз хкведалди вири кпӀар кьве ракат, кьве ракат авур тир. Гьелбетда, яни нани магъриб пуд ракат я гьа. Бухари ва Муслим риваят ийизва. رسول الله صلى الله عليه وسلم гьаждиз фенвай вахт тир. 400 километр рехъ авайди я Меккадиз. Фин хтун рехъ, гьелбетда, мусафир язва, са шакни авач. Фей чкадани رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 югъ хьанва. А 10 къакай вад югъни Меккадин къене. Алимри лугьузва, фей югъни ва Меккадай акъатай югъ гьисабзавач. Яни там михьи сагъ пуд югъ амукьнава Меккада, имам Шафиидин лагьайвал, رحمه الله, пуд югъ. Яни رسول الله صلى الله عليه وسلم фей югъ ва акъатай югъ галачиз Меккада пуд югъ амукьнава ва гьибурулай кьуна пара алимри, яни Гьанбали, имам Шафии ва имам Маликан ибуру мазгьабри лугьузва хьи, имам Агьмада лугьузва кьуд югъ хьанвайди ама. Имам Шафииди лугьузва хьи, ваъ, пуд югъ хьанва, яни и фей югъ имам Агьмада, رحمه الله, гьисабзавач. Лугьузва хьи, яни пудкъаллай пара амукьиз ният аваз хьайитӀа, мусафир туш. Пудкъаллай, яни фей вахта югъ галачиз гьа. Гьадалай тӀимил амукьзаватӀа ва я хьи пуд югъ амукьзаватӀа, вун гьа фей чкадани мусафир язва, капӀ куьрелди ийизвайди. Ва رسول الله صلى الله عليه وسلم, яни фей югъ галачиз ва пуд югъ амукьна, пуд югъ, им кьуд, вад лагьай юкъуз Минадиз фена ам. Минадиз. Яни Меккадай акъатна са шумуд километр яргъай. Яни Минада ам Арафадиз фена, Арафадай Муздалифадиз хтана, Муздалифадай Минадиз, Минадайни Мединадиз хтана ам. Вири 10 югъ хьана. Яни са чкадал акъвазмачир ам. И гьадисар ва маса гьадисар далил кьуна субут яз, пара алимри лугьузва хьи, яни вун са чкадал амукьдай ният авачтӀа, са чкадал амукьзаваз хьайитӀа, пудкъаллай пара, вун мусафир туш. Ва эгер мус хквезва, чизвач, инал физ, анал физ, акӀ яз хьайитӀа, гьелбетда, 10 югъ, 20 югъ, варз амукьайтӀани, мадни вун мусафир я. Ва эгер вун фей чкада, фей чкада гьанал амукьун, яни пудкъаллай пара амукьдай ният, вад югъ, 10 югъ, варз, гьанал фин кумазни гьана, амукьдай ният аваз хьайитӀа, гьа фей къалай вун мусафир туш. Вуна тамам ийизвайди капӀ. Килиг, ина пуд жуьре акъатна килиг. Фена гьа яргъаз фена вун са гьинтӀен шегьердиз. Гьана фена са югъ хьана, кьве югъ хьана, пуд югъ хьана, килиг, вун гьа фей чкадани мусафир я гьа. Фей югъ вахта югъ галачиз, пуд югъ амукьзаваз хьайитӀа, мусафир, гьадалай пара жезваз хьайитӀа, гьана амукьдай ният аваз хьайитӀа, вун мусафир туш. Ва гьакӀни пуд лагьайди. Пуд лагьайди ва ахиримжи. Эгер чизвач, мус хквезва, мус кӀвалахар дуьз жеда, рикӀ секин туш, санал ацукьнавач, ина, ана, гьа чӀавуз вун лап са варз амукьайтӀани, мусафир я. Ва, иншаллагь, гьадисар къведа. 435 лагьай, 16 лагьай ва 17 лагьай гьадисра къалурзава, Бухариди риваятнавай гьадисар я. رسول الله صلى الله عليه وسلم Меккада 19 югъ амукьнавайди. Мекка къахчур чӀавуз. 19 югъ, са риваятда 15 югъ, риваятар гьар жуьре атанва, бязибуру 18 югъ лагьанва. Мусафир капӀ ийизвай тир. Ва гьакӀни са риваятда رسول الله صلى الله عليه وسلم Табукдин гъазаватдиз фейила, ана 700 километр лап пара яргъаз фенвай тир. 30 агъзур сагьаба гваз душмандин вине, яни душмандин чилерал фенвай тир гъазават ийиз. Гьана 20 югъ амукьнавай. 20 югъ, 15 югъ фенвайбур, 15 югъ хтанва, 20 югъни душман гуьзлемишиз гьана акъвазнава. Фена хкведалди гьи 50 къан къене رسول الله صلى الله عليه وسلم сефердин капӀ авуна куьрелди. Яни رسول الله صلى الله عليه وسلم мус хкведа, мус куьтягь жеда кӀвалахар, чизвач, там секин хьана ацукьнавач, гьакӀ хьайила Аллагь Таалади ихтияр ганва капӀ куьрелди ийиз ва санални ийиз кьве капӀ. Гьелбетда, экуьн капӀ вичин вахтунда ийизвайди я гьа. رسول الله صلى الله عليه وسلم Меккада имам яз капӀ ийидай вахтунда чеб мусафирар тир, гьана авай Мекка агьлидиз лугьудай тир: куьне, яни за кьве ракат авуна имам яз, салам гайила, куьне салам гумир лугьудай кьулухъ галайбуруз. Куьне салам гумир. Къарагъна капӀ давамар ая, кьуд ракат ая, вучиз лагьайтӀа куьн мусафирар туш. Яни имам мусафир хьайила, ада кьве ракат авуна салам гузва, кьулухъ галайбур мусафир тушир, местныйри, къарагъна салам гун тавуна, къарагъна капӀ давамарна, кьве ракат хъувуна ахпа чпи чпи салам гузва, яни кьилди кьилди хъийизва. 438 лагьай гьадис. И гьадисра къалурзава, رسول الله صلى الله عليه وسلم фена са гьинатӀани акъвазнаваз хьайитӀани, физвай рекье аваз хьайитӀани, авачиз хьайитӀани, кьве капӀ санал авунва ва жезва, са машатвални авач. Куьнек чна лагьайвал, нисин капӀ рагъдан капӀунин галаз рагъдан вахтунда ва яки нисин вахтунда. Нянин капӀ Иша капӀунин вахтунда, гьабур кьведни санал ва яки магърибдин вахтунда. Яни нисининди кьвед, рагъданинди кьвед, са азан, кьве икъама, магърибдин пуд ва Ишадин кьвед. Экуьнин капӀ, гьелбетда, вичин вахтунда суннатни ийизвайди вилик галай ва ахпа фарзни кьве ракат вичин вахтунда. Яни и месэлада гьикӀ ваз регьят ятӀа, гьикӀ жезва жув тамашзава рекьиз. Яни, месела, фидай рекье рагъданин вахтунда завай жедач, ва яки тахьун мумкин я, четин я, яд гьатдач, дастамаз чӀур хъижеда, четин жеда, гьа чӀавуз рагъданин капӀ нисин вахтунда авуна рекье гьатая. Гьамд хьуй Аллагьдиз, рекье гьатайла, яни вун авай ви ватандин, вун авай хуьруьн къене ава, куьне чна лагьанай хьи, хуьряй акъатайла кьулухъ вун мусафир ахпа жезвайди. КӀвалер акун тийидайла. 439 лагьай гьадис, лугьузва Муаз رضي الله عنه, رسول الله صلى الله عليه وسلمдихъ галаз Табук гъазаватдиз фена, куьне за лагьай, 700 километрдилай яргъаз фенвай чка я, 30 агъзур сагьаба гваз. Лугьузва Муаза, رسول الله صلى الله عليه وسلمдихъ галаз Табук гъазаватдиз фена ва رسول الله صلى الله عليه وسلم нисинин ва рагъданин капӀ санал ийидай тир, магъриб, иша санал ийидай тир. Гьадис имам Муслима риваятнава. Яни гьадисда субут, делил ава хьи, вун физваз хьайитӀани ва яки гьа фенвай чкадик агакьнаваз хьайитӀани, кьве капӀ са вахтунда санални жезва ва куьрелдини. Куьрелдини чна лагьанай хьи, бязи пара алимри мустагьаб лагьанва, бязи алимри фарз я лагьанва куьрелди авун мусафирди. 440 лагьай гьадис. И гьадис имам Даракъутниди риваятнава, гьадис заиф ятӀани, амма Гьафиз ибн Гьажара лагьайвал, имам Бухариди таликъ авуна сагьигь риваят гъизва, Абдуллагь ибн Умар, алим сагьаби, ва гьакӀани Абдуллагь ибн Аббаса, и кьве сагьабиди сеферда капӀ куьрелди ийидайчир, ва Рамазан сивни ахъайдай тушир, яни мусафирди хьиз, та кьуд буруд рекьиз фидай ният тахьанваз, ва яки яни акъат тавунваз рекьиз. Кьуд буруд. Кьуд буруд, яни примерно 88 километр, 85 километр, гьадалай пара, гьа гьакӀа гьакьван рекьиз. Ва гьамд, яни гьамд хьуй Аллагьдиз, гьи далилар кьунва пара алимри, жумгьурди. Ва гьи мазгьаб, яни гьи фикир алимрин, игьтият, саламат фикир я, ам пудкъа месэла, пудкъалай пара амукьзаваз хьайитӀа вун мусафир туш лугьуз. Ибур имам Агьмадавай хабар кьурла, яни куьне икӀ, и мазгьаб, и фатва вучиз ганва лагьайла, ада лагьана, салафар хилаф хьанва лагьана. Яни салафри гьар жуьре лагьанва, хилаф хьанва лагьана. Игьтият, яни саламат мазгьаб кьун хъсан я лагьана. Яни агьват, гьам, яни саламатвал я. Ва гьакӀани яни 88 километрдилай гьакьван ва я гьадалай пара хьун. Имани адетриз галаз дуьз къвезва. Бязи алимри адетрал хтана кӀанзава лугьуз. Яни вун мусафир, адетда авайвал мусафир гьисабзаватӀа, яни йиф ийизва, яргъал, балкӀандал фу затӀ кьуна яргъал рекьиз физва лагьана, яни флан кас гьинава лагьайла, яргъал рекье ава, сафарда ава, и тӀварвал атун патал, яни адетривал, гьамд хьуй Аллагьдиз, адетарни ва жумгьурдин, яни пара алимрин фикирар ва делилар ибур вири сад садаз мукьвал жезва. 441 лагьай гьадис, лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: خير أمتي الذين إذا أساءوا استغفروا وإذا سافروا قصروا وأفطروا. Гьадис санад заиф ятӀани, амма мана гьадисдин сагьигь я вуч лагьайтӀа, гьадисдин мана икӀ я: зи умметдин виридалайни хийирлу инсанар абур я, гунагькар, гунагьдиз аватайла Аллагь Тааладивай багъишламиш тӀалабзавай, туба ийизвай, ва сафарда аваз рекьиз фейила кпӀар куьрелди ийизвай ва сив ахъайзавай Рамазандин. Гунагь авурла истигъфар авун, гьелбетда, ида Къуръанда гьикьван аятар атанва, ва идаз субутар авазва. Яни виридалайни хийирлу а инсан, яни вири инсан гунагьдиз аватзавайди. Амма хийирлу инсан ам я ки, аватурла Аллагь Тааладивай багъишламиш тӀалабна, истигъфар ийизвайди я. Ва гьакӀани сафардакайни чна лагьайвал, яни мустагьаб я, бязи алимри фарз я лагьанва, рекьиз акъатай касди капӀ куьрелди авун. Ва гьакӀани Рамазан сив кьун ахъай жезва мусафирдивай рекьиз акъатайла кьулухъ. Са гунагьвални авач. Эгер рагьат яз хьайитӀа, кьун хъсан я, на ахъайнаваз хьайитӀа, гунагь авач. Эгер четинвал аваз хьайитӀа, ахъаюн хъсан я, кьадайдалай. Ва эгер эзият физваз хьайитӀа, кьун гунагь я. Ахпа рекьяй хтана, архайин хкьуна кӀанзава гьа Рамазан сивер. Яни къаза хъийизвайди ахпа. Аллагь Таалади Къуръанда лагьайвал. Ва гьакӀни чна тикрар хъийизва, чна лагьанай ки, имам Шафииди, имам Малик, имам Агьмад ибн Гьанбал, Аллагьди рагьметрай абуриз, абуру лугьузва ки, и сафардиз авай капӀ куьрелди ийиз ихтияр ава, эгер ийизвай сафар эгер гьалал, месела, тижарат я, кӀвалах я, рехъ яз хьайитӀа, ва я ки тӀаат, ибадатдин. Амма гьарам рехъ яз хьайитӀа, ихтияр ганвай туш лугьузва Аллагь Таалади куьрелди капӀ ийиз. Яни Аллагь Таалади и регьятвалар аси, яни гунагькар рекьиз физвайдаз ихтияр ганвай туш лугьузва. Ва гьакӀни Рамазан сив ахъайиз. Ва гьакӀни эхирдай, кӀвале авайдани ва сафарда авайдани Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди экуьнин кпӀун, яни фажрдин вилик галай суннат авунвайди я гьа. Гьатта, яни, месела, рагъ акатиз геж ахварай аватна, рекье аваз мусафир, эвел фарз авуна, ахпа рагъ цавуз акъатайла кьулухъ суннатни хъжезвайди. Ва я ки, яни, гьатта суннат гьада кьулухъни жезва рагъ акъатда авунваз. Ва я ки рагъ акъатайла кьулухъни къаза хъийизвайди я гьа, гьатта сафарда аваз хьайитӀани. Нисинин кпӀун вилик галай, кьулухъ галай суннатар бязи риваятра атанва, амма Абдуллагь ибн Умара лугьузва ки, са чӀавузни авур туш. Абдуллагь ибн Умара, Бухари, Муслимда гьадис я, са чӀавузни авур туш. Ва гьакӀни рагъданин кпӀун вилик кьулухъ авач, яни сафарда авайла. Нянин кпӀун кьулухъ авач, ийизвач, ва иша кпӀун кьулухъ суннат ийизвач, амма йифен кпӀар, тагьажудар, витрияр абур авунвайди Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم. Деведаллаз ийизвайди я, кьибледик элкъвейтӀани, элкъвен тавуртӀани, деве гьинихъ физватӀани авунвайди я. Яни суннатар, яни йифен кпӀар машинда ацукьай чкадакай рулуникни жезвайди. Ва ада чин далилар, гьадисар авазва. Ва гьакӀни мусафирдавай жезва, чна лагьай, экуьнин кпӀун вилик галай суннат я, витрияр я, йифен кпӀар я, дугьа капӀ я, яни дастамаздин капӀ я, истихара я, мискӀиндиз фейила ийизвай капӀ я ва ибур жеда. Идалди мусафирдин капӀ, гьадисар куьтягь хьанва чи. Гила чаз амай пуд гьадисни, начагъзавай хесте инсан, азарлу инсандин капӀ гьикӀ ийизватӀа. 442 лагьай, пуд лагьай ва кьуд лагьай гьадисар, Имран ибн Гьусейна, Аллагь адалай рази хьурай, ам азарлу хьана, яни начагъзавай вахтунда кӀвачел акъвазна капӀ жезвачир. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди адаз икӀ лагьана: кӀвачел акъвазна капӀ ая лагьана. Жезвачтӏа ацукьна ая, жезвачтӀа къвалахъди агалтна ая лагьана, гьадис Бухарида ава. Яни начагъзавай инсан, эгер кӀвачел акъваз жезвачтӀа, ацукьна ийизва. Ацукьнавай вахтунда а рукуъ гьикӀ ийизва, яни кьил агъузва, саждадиз физ жезваз хьайитӀа, саждадиз фидайди, физ жезвачиз хьайитӀа, а кинин рукуъдилай са кӀус пара кьил агъузда. Гьа гьадалди бес жезва ва пелек са шейни кутазвай туш. И кьвед лагьай гьадисда лугьузва, رسول الله صلى الله عليه وسلم зияратиз са начагъзавай азарлу инсан патав фейила, саждадиз пел чилел эциг жен тийиз, жезвачиз хьайила, пелек ястух кутунва, подушкаяр. رسول الله صلى الله عليه وسلمди и подушкаяр къачуна гьана агъуз гадарнава. Лагьана хьи, сажда жезватӀа ая лагьана, жезвачтӀа гьакӀа кьил агъуз жедайвал. Рукуъ тӀимил кьил агъузва, сажда ви гьадалай пара кьил агъузва. Ва 444 лагьай гьадис, эхиримжи, Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва: رسول الله صلى الله عليه وسلم начагъ хьайи чӀавуз ацукьна капӀ ийиз вичиз акуна лугьузва. Яни ацукьна жезва. Ва гьакӀни начагъзавай инсандивай вуч жезватӀа гьам авуна кӀанзава. Рукуъ жезваз хьайитӀа, рукуъ авуна кӀанзава. Сажда жезвач, рукуъ жезва. Рукуъ авуна кӀанзава дуьз жедайвал. Сажда жезвач, месела, къиям, кӀвачел акъвазун жезва. Гьам авуна кӀанда. Рукуъ. Вуч жезватӀа гьам авуна кӀанзава. Къиям жезвач, сажда жезва. Яни кӀвачел акъваз жезвач, сажда жезва. Сажда авуна кӀанзава дуьз. Яни гьим жезва, жезва, гьим жезвач, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, динда, Аллагь Таалади шариатда къалурайвал рагьатвилер авазва. Ва им чна, яни и темадай раханвайди чун, иншаллагь, куьрелди раханва и азарлу инсандин капӀ. Ва иншаллагь, ина гъавурда акьазва. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Аллагьди чун динда факъигь хьурай, я Аллагь.